Dori ela. Poisa lama ipai. Piri ngolum sin sa. Okol sain. Sangkoi piri. Iri kato. Ngoluk dolu. Anu gari. Sanggot biye ngolu. এইটো? এইটো red velvet হয় এইকেইটা। তাৰপিছত এইটো ক'লাটো chocolate হয়। Chocolate, chocolate হয়। Hello everyone, appíngém kumríksudung Maina Lagachu YouTube channel apa, apa hena du pai ngolu si naila dung, so ngolu silo birthday atta langkolo gíta, odo birthday second, odo nolum ngo video do last do lubiyé. So video miss kíma pé enda paka:la du:to, odokké ngolu Dekom gíta, kato toraibo mna, odokké. So birthday decoration atta langkol gíta, logote supak cake order poyé, cake order kol gíta, odokké bai gíta. So nolu video miss kíma pé enda paka:la to. Odokké sé ka:toka nuse bí sin ngolukké lédílo gímíndung, so nolu appíngé ka:tíla du:tok. Odokké ka:toka supak ngolu finally cake order koropé gípí:tubong, odokké supak ngolu sé ka:toka cake dé mane angu angu cake kadak, chocolate lokké appíngé kadak, édémpila so dam dé angu angudak, édémpila ngolu tadla dung. Silo ngolu deko atta rékolo gíta, birthday girls dokké madam nolu mola so lubiyé. Odokké mobile sé battery sin kamang, mane ngoluk current kamala. Odokké dono dé mana ye bona. So ka:tíla du:to, odokké tir deko gíta kaibí mamo yíngné odokké bai odokké nuse odokké. So sé cake order ko supak dung, odokké atta la:dung bojar pé sin gai ko Lokki Pothar tang odokké bojar dung. Odokké sin atta lei ko, so nolu ka:tíla du:lang. Odokké sé ka:toka balloon é, odokké bell sogging édém bulum sin bomkupé émna la:tung. Sé ngolukké mímbír né sé, unter bí mímbír é mana pa:dé ko:né sé. Ha, ten ten kado. So ngolu pa cake order ila ku bang ka sé atta. मम्मा। क्या क्या है? Balloon, bell, bomna gada kubong supak ku nari biya poeng lo. Itu to. Ere ka:to ngolu party. Ere ani re hai. Ya. Aya. Belum kami nyanu na. Siapa? So, telam boko kesang ko pangol bojar ga poe, ui ngarang bojar lo. Mata ada poe kan. Kodong lam dong atu. Gage mamdak. Oh. এইটোতো খোলাই। এইটো লাগিব। Oh, lapak suru. Unte. Sorry, bole, sorry. अच्छा। Ka:ta biyé. Unter gayu ba. Ire. Ire. Gigi tong. Camera bitu kanu ke kura. Odokké birthday atta rékolo gígé:la, odokké ngo sin da long pant ekta ngo ka:líksukang édémpila, so rédung. Odokké supak oi réka sopé gíatang, mane sanang bulum motor, odokké pe:red bulum rébom yeku émna, yampoké légangé, mane birthday dokké, odokké sé ka:toka talabém sin rédung. Ami nono ere dom, nono é. Kosari ere bilung olung mamu ka:to kosari dress ang kabo. Kosari émna ami kai. Unter. Jabom to kai untera. ইয়াৰ জোৰা নাই নেকি? Korai. Odokké bojar atta réngab gé:la odokké donam moko sin dopoyé édémpila rédung. Jak bong ngolu party é bojar gé:la ado. Odokké sé ka:toka guguni, bojar dokké gílen gé:kula, Lokki Pothar do guguni dodungku appíngé lékopé tedgé:la. So, dopo pé nolu sin ngok donam sém, appíngé donam sém ka:po:tok. Guguni. Yummy, yummy. Gíyéku bong ngolu odok anu gari sai re anu auto. Anu anu. Dori ela. Poisa lama ipai. Piri molom si sam. Okol sain. Sangkoi piri. Iri kato. Noluk do:lung. Anu gari. Sanggot biye ngolu. আমি চাংগত দেখোন। Dori ra, longko 5 jon ko sama. Ya, Krismo. Ten ten, ngolu pa dobiyé kubo. Lucu ya. Labang ten. Pura gak sih. Baba dakko. Kumputa kubong odokké supak sé ka:to tani kiné sé bulu kané biscuit bombi ta komna nolu gíta, ngolu biscuit bombi mang nolum. Oh, bo galo ngam put pulik. Kai bí poisa bido. Actually, ngo bojar atta rékolo gímangai, odokké mane birthday atta rékolo gítakai, odokké sé long pant sém ka:líksukang édémpila. So, rébomtakku, kapé kada appíng comment box do janai bilang, silokké video dé sewo.